Hello friend, hi, good morning, ଜୁହାର, ଜୟ ସମଲେଇ। ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ଭଲସେ ଥିବେ ବୋଲି ବି, ଆଉ ମୁଇଁ ବି ଭଲସେ ଅଛେଁ। ଆଉ ଆଜି ହଉଛେ ଦଶମୀ, ତ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଦଶମୀ ପୂଜା କରୁଛୁଁ, ସେ ଭିଡିଓଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଜି ସେୟାର କରମି, ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରୁଛୁଁ ଯେ। ଏଠି ଦେଖୁନ୍, ଜୁଖା ତ ହେଇଗଲାନ, ଆଉ ତାପରେ ଇହାଦେ ଇଟା ପିଠା କରୁଛେଁ, ଆଉ ଭାତ୍ ବି ଚାଉଲ୍ ଲଗେଇ ନେଇଛେଁ, ଆଉ ଦେଲ୍ ହେଇଗଲାନ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ପିଠା କରୁଛେଁ, ଚାଉଲ୍ରଟା ହେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି କେନ୍ତା କରି ଦଶମୀ ପୂଜା କଲେ ଯେ ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ସିଓର ବତାବେ। ତ ଆମେ ଏନ୍ତା କରସୁଁ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରୁଛୁଁ ଯେ, ଏଇଥୁନ୍ ଭିଡିଓ ପୁରା ଦେଖୁନ୍, ସ୍କିପ୍ ହିଁ ନି କରବେ, ଆଉ ପୁରା ଦେଖଲେ ହିଁ ଜାନି ପାରବେ କେନ୍ତା କରସୁଁ, କାଣା କରସୁଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଇଟା କେନି କହ ତରକାରୀ କରବାର ଅଛେ, ଚନା, ଆଲୁ, ବାଇଗନ୍ କରି ମାଖନ୍ କରି ତରକାରୀ କରବାର ଅଛେ ବୋଲେ ଇଟା ଟିକେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କାଟୁଥିନୁ ମୁଇଁ ଆଉ କୁନା କରି। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କାଟି କୁଟା ସାରଲୁ, ଇଟା ଚନା ଯୋଡ଼େ ବତୁରେଇ ଦେଲି, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଇଟା ସବୁ ସିଝି ନେଇଛେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ। ଆଉ ତାପରେ ଇଟା ଛତି, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଛତିକେ ଇଟା ରାନ୍ଧମି ବୋଲି ଇଟା ବାଛୁଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ଛତି ଏନ୍ତା କରି ହିଁ ବାଛ୍ସି, ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା କରି ବାଛ୍ସନ୍ ଯେ ମତେ କହେବେ। ଆଉ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା କୁନା ବି କରି କୁରା ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ତିହାର୍ ବାର୍ ହେଲେ ଆଏସନ୍ ଛୁଆମାନେ, ସଭେ କରି କୁରା ଲାଗ୍ସନ୍। ଆଉ ବାକି ଟାଇମ୍ ପଛେ ନି ଆସନ୍। ଆଉ ତାରୁ ମସଲା ମସଲି ବାଟି ବୁଟା ଦେମି, ଆଉ ବାଟି ବୁଟା କରି ତାରୁ ରାନ୍ଧି ରୁନ୍ଧା ଦେମି। ବଡ଼ି ପୁନୁ ଟିକେ ରାନ୍ଧବାର୍ ଅଛେ, କାଏଲ୍ କି ବେଲେ ପୂଜା ପାଠ୍ କରବାର୍ ଦିନରେ। ଆଉ ନୂଆଖାଇ ଯେନ୍ତା କରସନ୍, ଇଟା ବି ହେନ୍ତା ହିଁ କରସନ୍। ଆଉ ନୂଆଖାଇରେ ଏତ୍କି ଯେ ଖାଲି ଚୁରା କୁଣା ଟିକେ କରସନ୍, ଆଉ ଦଶମୀରେ ଚୁରା କୁଣା ନାଇଁ କରନ୍। ନାଇଁ ତ ନୂଆଖାଇ ବାଗି ହିଁ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏ ଶାଢ଼ୀଟା ପିନ୍ଧିଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ନୂଆଖାଇକେ ପିନ୍ଧିଥିଲି, ଗଲା ଥର ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ। ଆଉ ସବୁ କବାଡ଼୍ କାମ୍ ସାରଲିନ, ଆଉ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ବି ସାରଲାନ ସବୁ। ଦେଖୁନ୍ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛୁଁ, କାଣା କାଣା କରିଛୁଁ ଯେ। ଏଟା ଖଟା, ଆଉ ଏଟା ଛତି, ତାପରେ ଏଟା ତରକାରୀ କରିନେଇଛୁଁ, ଆଉ ଏଟା ତ ବାସି ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଏଟା ଭାତ୍, ଉଷୁନା ଭାତ୍, ଆଉ ଏଟା ହଉଛେ ଅଲୁଆ ଭାତ୍, ପିଠା, ଆଉ ଜୁଖା ପୁରି ହେଲାନ। ଆଉ ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଏଟା ରିନ୍ଛୁଁ ହୁନ୍ତେ, ଏତ୍କିଟା ତ ରିନ୍ଛୁଁ, ଦେଖୁନ୍ ତ। ଆଉ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ବି ସବୁ ସରଲାନ। ଆଉ ଖାଲି ପୂଜା ପାଠ୍ କରବାର୍ ଅଛେ, ପୂଜା ପାଠ୍ କଲେ ସରଲା। ଆଜ୍ଞା ତ ନାଇଁ ଆସବାର୍ ତେଲ୍, ଦୁକାନ୍କେ ଯାଇଛନ୍, ଆସବେ, ପୂଜା ପାଠ୍ କରବେ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ପୂଜା ସାମାନ୍ ବି ମାଜି କରି ଥୁଇଦେଲିନ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଗକେ ଆଉ କାଣା କାଣା କରୁଛୁଁ ଯେ। ଆଜି ତ ବଡ଼ି ପୁନୁ ରାନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରିଗଲାନ, କେନ୍ ଲାଗି ବେଲେ କେନି କ, ଆଜି ତ 5:30 ବଜେନୁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, 5:30, ସରି, 5 ବଜେନୁ ମୁଇଁ ଉଠିଛେଁ। ଆଉ ଉଠିକରି ସବୁ, ଉଠିଲି, ଗାଧଲି, ଗାଧି କରି ଆସେ, ସବୁ କାମ୍ ତ କାଲି ଠାନୁ ସାରି ଦେଇଥିଲିନ, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ପହେଲା ଗାଧି ଗଲି, ଗାଧିନୁ ଆସଲି, ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲି ବେଲେ ହେଥିର୍ଲାଗି ଆଜ୍ 10 ବଜେନୁ ସରିଗଲାନ। 10 ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ 10 ଇଟା, ଆଉ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହିଁ ସରିଗଲାନ। ତ ଦେଖିଲେ ଆପଣମାନେ, ଆଉ ଦେଖ ମୋର୍ ମୁହଁ ଇଟା ହ୍ୱାଇଟ୍ ଦିଶୁଥିବା ଆଉ ଇନକେ ୟେଲୋ କଲର୍ର ଦିଶୁଥିବା, ତ ହଲ୍ଦି ମାଖିଛେଁ ବେଲେ ହେନ୍ତା ହିଁ ଦିଶୁଛେ। ଦେଖ, ଏଇଟା ଘର୍ ବି ସବୁ ବେଡ଼ସିଟ୍ ଫେଡ଼ସିଟ୍ ଦୁସେ ଦୁସା କରି ରେଡ଼ି କରିନେଇଛେଁ, ଆଉ ନିନି ତ ହେ ଉପର୍ ସବୁ ପୁରା ଅବସ୍ଥା କରିନେଇଛେ, ଯେତେ ଚହତିଲେ ବି, ହେନୁ ସଜାଲେ ବି ଅବସ୍ଥା କରିନେଇଛେ, ତାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଫିର୍ ଅଲଗେଇ ନେଇଛେଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍, ଖେଲବାର୍ଟା ତାର୍। ଆଉ ଏଇଟା ବାଲ୍ କାଟିଥିଲି ବେଲେ ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା ବଢ଼ଲାନ ଏତ୍କି। ତ ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍ ଆଗକେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରୁଛୁଁ ଯେ। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ପୂଜା ପାଠ୍ ଦିନ ଯେନ୍ତା କରି ହେଲେ ଅଲତା ମାଖବାର୍କେ ପଡ଼୍ସି। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଅଲତା ଟିକେ ହରବରେ ଦରବରେ କରି ଇଟା ମାଖି ନଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ବସଲି ବସଲି ଆଉ ଇହାଦେ ହରବରଉଛେଁ। ବସଲା ଟାଇମ୍କେ ମାଖି ନେଇଥିଲେ ଠିକ୍ ହେଇଥିତା। ଯେନ୍ସି ବି ପୂଜା ପାଠ୍ କଲେ ମୁଇଁ ଅଲତା ମାଖସି, ଆଉ ଅଲତା ହିଁ ମତେ ନି ମାଖିଲେ ମତେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ବେଶୀ ଡିଜାଇନ୍ ଫିଜାଇନ୍ ନାଇଁ କରବାର୍ ନ, ସୋଟ୍ ଟିକେ ମାଖି ନଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ମାଖି, ଏନ୍ତା କରିନେଲେ ସଲା। ଆଉର୍ କାଣା? ନିନି, ୟା ଦେଖୋ। ପ୍ରିନ୍ସିକା, ଟାଟା କର, ଟାଟା। ଟାଟା, ଟାଟା। ଟାଟା। ଏଲା ଆମର କୁଡୁ ଝିମ୍ ଝିମ୍ ଛୁଆ ଆସିଗଲା। ଟାଟା, ଟାଟା। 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 ବେଟା, ବେଟା, ବେଟା। ଆଜୁ, ଆଜୁ। ଆଜା, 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 ସବୁ ଛୁଆ ଅଛନ୍। ଆଜା। ପୂଜା ଆମର୍ ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାନ, ଦେଖୁନ୍। ସବୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା, ମା ଲୋକକେ ବି ବସେଇ ସାରଲୁନ। ଆଉ ପୂଜା ବି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା, ଜୁହାର ଜୁହାର ସଭେ କଲେ। ଆଉ ତାପରେ ଇଟା ମୋର୍ ବାପା ଇଟା ଯାଉଛନ୍, ଦେଖୁନ୍, ମନାଲି, ଅଯୋଧ୍ୟା, ଇଟା ସବୁ ଇଆଡ଼କେ ବୁଲି ଯାଉଛନ୍। ତ ଇଟା ଘରେ ଇଟା ପୂଜା କରୁଛନ୍। ତ ମୋର୍ ଭାଇ ମାନକେ ଇଟା ଭିଡିଓ ପଠାଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ସେଣ୍ଡ କରିନେଇଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ବାହାରୁଛନ୍। କିଏ କିଏ ଯାଉଛନ୍, କାଣା କାଣା ଯାଉଛନ୍, ପୁରା ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍, ଜାନିପାରବେ କେତେ ଜଣ ଯାଉଛନ୍, କାଁ ଥୁନ୍ ଯାଉଛନ୍ ଯେ ଜାନିପାରବେ। ଆଉ ଇଟା ପେନ୍ ଦଉଛନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କେଚଉ ଦି ପଟ ରଖିଛନ୍। ଆଉ ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖିଛନ୍ ଆମର୍ ଘର୍, ମୋର୍ ମା ଘରଟା। ତ ମୋର୍ ବାପା ଇଟା ବାହାରଲେ, ଇଟା ଯାଉଛନ୍ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର୍କେ। ଆଉ ସେନୁ ଫେର୍ ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ ବୋଲେ ସେନ୍କେ ଯାଉଛନ୍, ପୂଜା ପୂଜି କରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଦେଖୁନ୍ ସଭେ ଜୁହାର ଜୁରା କରୁଛନ୍, ବାହାରୁଛନ୍ ଇଟା ମନ୍ଦିର୍କେ, ଆଉ ହେ ୱିଙ୍ଗରରେ ହିଁ ଯିବେ। ଆଉ କେନ୍କେ ଯାଉଛନ୍, କାଣା କରୁଛନ୍, ସବୁ ଆଗକେ ଭିଡିଓ ମାନେ ଦେଖବେ। ଆଉ ମନ୍କେ ପଠାମି ବୋଲି କହିଛନ୍, ଯଦି ପଠାଲେ ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେୟାର କରମି, ଦେଖବେ ଭିଡିଓ ମାନେ କେନ୍ କେନ୍କେ ଯାଉଛନ୍ ଯେ।